Saudara samua, beta pung hati tingka ke sanang sekali. Ini hari bisa baku jumpa lai di acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kembali sama-sama deng beta, Pendeta Leni Ganaman Sopu dari Sinode GMIT. Sebelum kotong dengar renungan, beta ajak mari ambe waktu sadiki ko kotong berdoa, supaya Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah yang bae, kotong bersyukur, kotong berterima kasih. Ini hari masih jadi hari baik untuk katong. Ini anugerah yang terlalu besar untuk katong syukuri. Sekarang katong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak. Katong mohon tolong katong, layakkan katong. Biar Tuhan Allah pung Roh Barisi pimpin sang katong, supaya kotong bisa dengar bae-bae dan bisa lakukan, bisa buat iko parsis Tuhan Allah pung mau. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Basodara samua, renungan ini hari kotong ame dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul Tasala Fokus. Bacaan dari Injil Lukas pasal 4 ayat 16 sampe ayat 30. Nah, jadi kotong pusat permenungan di Lukas pasal 4 ayat 22. Dia pung bunyi, Ais samua orang yang ada di situ mulai omong angka-angka sang Yesus bilang, "Awi, apa yang Dia omong tadi tu pung bagus lai. Ma Dia ni Usu pung anak, uang? Karmana ko bisa bagini?" Saudara samua, pernah ada cerita unik di satu konser. Orang laen bambanya tasibu rekam video, ba ame foto, tapi ada dua orang asik sandiri, bajoget, bagoyang dan manyanyi. Tingka ke sanang sakali nonton itu konser. Dong son tasibu dengan bafoto pake HP, karna dong mau nikmati itu konser. Ini orang dua ni sebenarnya yang fokus di konser, daripada yang lain malah fokus di dong pung HP pung layar, daripada lia ame itu penyanyi dong manyanyi di konser. Waktu Tuhan Yesus ada kasi tau kalo Dia datang iko nubuat, andia orang dong taheran-taheran deng apa yang Tuhan Yesus ajar. Kitab Injil catat kasi katong kalo semua orang dengar bae-bae deng Tuhan pung kata-kata. Itu artinya dong sempat percaya kalo Tuhan Yesus ni Juru Selamat yang dong ada tunggu. Tapi dong pung fokus berubah waktu dong tau Yesus pung keluarga pung latar belakang. Karmana bisa Mesias datang dari bapa Yusuf? Karna bapa Yusuf tu hanya tukang kayu. Andia ju dong tetangga ju. Maka dong tolak untuk percaya sang Tuhan Yesus, karna dong son sangka kalo Mesias bisa datang dari tampa yang dong son harapkan. Basodara dong, kadang kotong bisa gagal fokus dalam hidup orang beriman. Kotong lebih suka fokus di Tuhan pung berkat daripada Tuhan sandiri. Padahal Tuhan tu sumber samua berkat. Kotong malah fokus di kotong pung keinginan daripada Tuhan pung kehendak. Maka beta ajak, mari kotong kas tunjuk fokus di Tuhan pung kepentingan. Biar mangkali di awal kotong sulit mangarti, tapi nanti ju kotong akan mangarti bahwa Tuhan tu selalu bermaksud bae di katong. Basodara samua, demikian renungan untuk katong ini hari. Moga-moga mama, bapa, kaka, adi dapa berkat dari renungan e. Mari katong berdoa lai. Tuhan Allah, kotong pung hati samua kotong kasi tuju mau fokus di Tuhan Allah sa. Kotong parcaya Tuhan Allah akan selalu bikin bae kasi katong. Kotong mohon tolong katong. Tolong berkati kotong pung hati, kotong pung pikir, kotong pung perbuatan supaya tetap fokus hanya di Tuhan Allah. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Basodara semua yang Tuhan Yesus sayang, jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi pi orang lain ni video dong. Karna deng bagitu mama, bapa, basodara su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.